On your mark. Alim da thamera pitch na kama. Loose, loose, loose. Get set. Change, change. Khania. Relax. On your mark, get set. Joyce versus Akai. Joyce versus Akai. Alin versus Mai, khania, khania, kami dalu. Ada ngoro bo. Head to head bo, ngoro bo. Relax. On your mark, get set. Pen kep la ma. Jang hai. Ada nui nui na kampi rai. Okay, so, so, so. Yes. Fight ma kha. On your mark, get set. Okay, okay, okay. Asale versus Rachel. Oh, khania hai kena. Salah tu lah. Back hand, back hand. On your mark, get set. Left to talk ni, ya left to talk ni. Yeah, back. Yeah, on your mark, get set. Tingbi pun dah gamna. Wila, bak ni sa ni. Kang tu se, bak tu se. Kang kariu khai, kang kariu nai ni.